Mayange ngu kwagh keng. Ikon ya yange, kon lu di môm vough. Za pe gen la orgen ker wan je un fa kon la. I ôr ikon yô, lu hire tôsule jighjigh jighjigh, nahan un fa kon la. Ityough ki sha ne ga. Angahar a angara shin la ga, nahan hire tôô hen nahan jighjigh. Nahan kon la ka hen? Hanma or u kaa er: "Bimo, ôr i taver." Or la ka nyi? Nan lu ken atô wase a shi i kôr nan iyol, ôr i taver. Or la nan ngu bimo, sha ci u kwagh môm u Bibilo i yange i yilan yô, ngu ga. Wanger se ko. Orya vea kwase hide nyande kenya, Bibilo ôr wang. A lu kwagh la ka ikuu yô, Bibilo ma i yila. Wanger se ga. U mama a de lu ician u henen er anyimbia kwagh la nan a due vea sha zwa nahan. Ka a we u da hungur ve u fe ka a zwa u orya kwagh la due ga. Adam ya yila nan wan ne kera za tar tor ga. E gba eren a due kukuku, ya lam ngana. Yila we bimo. Haleluya. Ka kon kpôr kpôr wanger se ki to nyian ga. Kwaghyan Adam ya lu nyi? Ikon kpôr kpôr, kpa wea fa ikon ati i yô, u ke u na u hen atôsule la, we ka hen ve yila se igen la ya lu nyi? Ka ishe. Ôr ase u fa kwagh kon ugen la ya lu too. Haleluya! Msoo ma m bundu kwagh la ken atô u ishima yase nahan se cii ma se lu kwagh môm. Biblia i kaan ve se, ikon cii la Aôndo kaa Adam ya, kpa u ngun yô, de benden a ve ga. Yange u ya u yô, nenge, u fa kwagh u bo man shi kwagh u dedoo, shi u kpe kpee je. Nahan yange se mbu ungwa mbu a ve yô, Adam a ya kon la. Ka nahan kwaghfan man ifer ve zua ve hingir ngômon, ve lu yemen gandi, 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 gandi shin tar ne. So kaan a vese nahan mer, aluer ngu a ikumen u government shin ikumen u governor shin ikumen nyi o. Nan soo er i fa tagida kpishi ka kwagh u dedoo. Kpa aluer nan kera soo er i fa mkaanem ma Aôndo i seer sha tagida ga yô, or la nan wase tar u nan ga, or la nan wase ya u nan ga, or la nan wase mbayev mba nan ga, sha ci u zum u kwaghfan una seer yô, ifer kpa er nena, ia seer sha ci u kon la. Ka nahan hegen u nenge ifer i seer ye, sha ci u tagida wa seer mkaanem ma Aôndo shio. Ior fa kwagh, fa kwagh, fa kwagh, fa kwagh zan zan, i va ngeren ngeren ka icange nahan. Ungwa mba kasev mba u lu ôôn mbayev mba ve hia hegen ve, ve tindi ken makeranta, man ve kera tese ve mkaanem ma Aôndo ga, ve ya ican. Wan babau mbala ka ican. Ve zende we sha kwaghfan ngese, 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 ve zôr u shira jôngo, vihi yau kpang, ya mi sha mbuere, vihi yau kpang, ve hide sôr zwa, ve tema hiya, ve we we u kaa we, er mar wan we u je, ngu a fa or ga, ka ie mama. Ka ie. Una kaa we ka zan makeranta kera henen kwagh ie, a ikie ka ie baba. Ngu nyôron shin makeranta la ga ka ie. Gumor ugen yange er kwagh kpilighyol u lamen a orkwase ki iyol nahan. Orkwase kaa a or ne, nom na ngu van heregh ga. A yem zende ican, va gbege a wan ne, va ungwa. Liam u or ne ki won nahan, wan tôndo bagba na kpase man tôô ihô gba wan ken mtwe tsô. U ngu karen hen ikôvough ki tôndo nahan. U nyer ken iyol ne, u ne zough hen. Ka or zough ihô, nan wa ihô ken mtwe tseegh, nan zough ikôvough. Zum u kwaghfan una seer er ifer kpa er nena, ia seer, mtwem kpa ka i gema tseegh ihô i tso ikôvough la iyange ne. Mtwem ma i nder je, u lu a ker usu ga, wan wa ihô ken a tseegh u ngu zoron ikôvough. Tile kengi, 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 ko ka nyimbia kwaghfan ne na. I ne ka a ker usu ga, ma ongo wan ihô i nana zough ba kpa. Biblia kaan a vese er, ka hana u lu? Kwagh ne lu a dang va a mi ve, a samber zan, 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 man kwagh ka ne tsan ya tsough la vo. Aôndo yila Adam yô, Adam da lumun shin itine kon. Akaa a lu tesen ne na ka kwaghfan u shin itine kon. Mbayev due kwaghfan u shin itine kon. Mbagenev kpa due kwaghfan u shin itine kon. Umama kpa ve due kwaghfan u shin itine kon. Mbaadua kpa ve due kwaghfan u shin itine kon. Mbapasen mkaanem ma Aôndo kpa ve due kwaghfan u shin itine kon. Mbapati kpa ve yua kwaghfan u shin itine kon. Kera kwagh u se lu nengen a mi ne cii, i lu ken won u mkaanem ma Aôndo yô, ka kwaghfan u hana? Shin itine kon. Hanma or nan kaa er itine kon. Ôr i taver. Kwaghfan u shin itine kon ngu a lu nena? Me tese se a wanger se, Adam undu sule na, Adam da er ikya. Er wan ikya nahan, man kor vough vough vough, man zer. Bibilo yase i ken zwa Tiv i yila er ikyamtu, inja na shi hua kon u tur. Tumba ikya man zer. Ka kwaghfan u ahôn kpishi yô. A lu fam yô, u zer ikya kpa a doo. Kpa hire la va nahan, ikya shi miniti u me ve ye uma. Ôron nen ase yô, a ngôôr je u ikya uma kpa. Adam zer ikya yô, ikya yisa ken jime kpaa ga, ikya lu ken ishigh hen tseegh tsô kwagh u Adam bee. Adam yô, un zer zer ikondo je. Wen yô, er un undu sule u Aôndo nahan. Wen yô, un undu ijiir i Aôndo nahan. Wen yô, un kera lu a ishima i Aôndo nahan ga, kpa wan ikya un zer ne er nena, a kuma un. Hanma or a kaa er kwaghfan u shin itine kon. Ka kwagh u tar u lu masen yemen sha mi hegen je ne. Ior mba i er ve mkaanem ma Aôndo ga cii, ka kwagh u ve masen yemen sha mi je ne. Ior mba ve fe Bibilo ga cii, ka kwagh u ve masen yemen sha mi je ne. Kwaghfan u a dugh shin itine kon u a tse ga la, u kera fa ga? Wanye kwase. Kwaghfan u i kaa we er, u vihi iyav kera, sha ci u a lu u mar hen ya yô, u kera zua a nom ga la, kwaghfan la ka u nyi? U shin itine kon. Mba ve lu ken ime la ve vihi iyav gben a ve er niôr ve me, aluer ka vihin iyav sha ci u eren nom yô. Ka nan kaa, wea mar hen ya yô, u kera er nom ga. Man kwaghfan ne, ka u shin itine kon, mbaadua kpa ve kôron, mbapati kpa ve tôôn, mba fan takeda kpa ve tôôn. Ka wanye kwase nana wa iyav tsee. Ka u me nan sha ci. Kpilighan mbagenev u sar kera ngu ken uya ga. Hegen yô, kom masen ôr tsulee, tsulee, tsulee sha ci u fa i sar, a kera lu ga yô. Kwaghfan la ka kwaghfan u shin itine kon. Ken tom u ne, m ngu yilan we mer, mough ken kwaghfan u shin itine kon kera. Wanye kwase, wea fe kwagh yô, ka ishange icigh ga, ka iyav mbu vihin ga, kwagh u una war u man una hemba kwagh la yô, de kwagh u Emanuel. Wea de kwagh u Emanuel yô, ma u war. Man er me a lu di kpoghon je wea iyol bee. Er a kômose je iyol bee. I ve hen a, u nenge mbala, mayange mba lu ken iwanger ga. A u ker wan jighjigh. Msapeger la u pase kwagh u orgen la tsaa shigari. A kôr a ma kenger mo daha, a ture tuu. Hina yô, lu kwaghfan u dedoo, kpa ka kwaghfan u hana? Shin itine kon. Ka u han or ngu yô, hanma miniti ngu hian fa a nan la, hanma miniti ngu hian fa a nan la. Hanma miniti ngu hian fa a nan la. Inja na miniti vea lu ken ahwa 60 yô, a hian fa a nan la, ôme, 60. Kpa or ma u kuma hana ga o. Man tômbia wanye la va verem, ver wanye la ver mo. Kper me tese nan er fa u nan la mba nan lu vihin la, mo me er kwagh mi yô. Inja na wer tsaa môm m dugh fa a nan la, lam koso. Wer tsaa môm m dugh fa a nan la, lam koso. Kper se va hungwa yô, ka we u vaa ye. Ashe er ne mbagenev ne fa or u nan lu lamen heen ga. Or u lamen heen ne, a tile hile gidi, a kimbi. M umbur ihongo yam va gidi yam, lu anyom 17. Hegen m gberem kaa. Pase kwagh hen ayange ngee. A shi la mbagenev yôôso. Ma haleluya, ma haleluya. Orgen la ya ken una haleluya, una kaa her ya. Una tande ungwa hen, ma m nengen a na man a za ma pe ga. Tôô di kwaghfan u shin itine kôôn. Ka u fa kwagh, tsitsa u we u kwagh ga, kpa kwaghfan la ka u shin nyi? Itine kôôn. Or u a hembe yô, ka or u i ka wan kwagh. Or u nan za kera yô, ka or u i tese na. Wanyekwase u nan tile yô, ka wanyekwase u i kôôm we. Or u nan za ken hemen yô, ka or u i kôôm na. Or u nan tile yô, ka or u i yange na. Or u nan kô, nana fatyô u hemban yô, ka or u i yase na. Dum mba a kera yô, ka ye. U zende sha kwaghfan wou la, u tôô hamzera wou la kpee shi u uma di nahan. Tsô Adam tema shin itine kôôn, zer wan ikya. Kpela kaa er se nenge ior ve lu eren ne ken ikya, ve zer yô anmgbianev. Aluer ka Yesu Kristu ga yô, ka ikya. Ve tum ve zer hen ikum ne. Er i tar iti u va hingir ijiir i nôngo u num hegen yô, hanma or ka u ma gbe kpu. U gba pinen ken atô wase hen man hen iningir wase hen yô, mba ve me gbe kpu hemba mba ve me ga yô. Ka wan yer ma gbe kpu a gba yemen yô, ka nan yemen nahan, nan yemen nahan. Sha ci u kwagh yô la nan ye gbe kpu u eren la. A za tsô hika sua u neng nan ta orjugh kpou, a kôr u nan iusa icigh you, nan cigh iusa you po po po, a gbede gbou a tôndo gba ker la, a gbede ngin a gba ne, man nan gbe injale nahan. Mo lôhô iwua nyam cii, kpa me gbede. U pine or u ga? Pine mbagenev mba ve lu hen ve ôr u kwagh u yan ve ma agee ngise man agee ere ve yô. Wan ior u mba yan ve vende Aôndo sha ikaa man agee. U nenge hegen kpen kpa mba kpe wan iwenge ma kera er ga, ka ve zende injini, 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 injini na. Mbagenev je aka ve kaa ve ha igondo na ve zende. Kpa u nenge or a kaa we or a ya taver iyol dedoo. Aluer agee la man kape da kuran a nahan mo iyange imôô kpaa, me ma ga, hanmô lu ka er ish. Or i taver. Alu me ma agee kpe ma zende nan ish. Ye me kwagh la sha. Kwaghfan u shin itine kôôn. A ma bee a han pe ongo yô, yôôso nga yô a za. A ma bee a han pe ongo yô, nungu yô a za. A ma bee a han pe nenge a wankwase hia doo yô a da vihi. A wa zwa kpa a gbidye or la. Kpa u fa kwagh u lu ken we ken hemen ga, ka nahan Aôndo a tindi er yila u ye. Aôndo pine nahan u ngu hana? Se za ken hemen, Adam kaa a Aôndo er: M ungwa iyol you yô, cie mo iyol m yer. Ior kpishi ve soo iyol i Aôndo ga. Er lu hen nahan silver program ne, nahan ior mbagenev ve hemba vihin shighe sha shighe ma, kpa mkaanem ma Aôndo yô, vea vihi shighe ve ga, sha ci u ka Aôndo. Ior mbagenev mba soon nyi ga? Iyol na ga. Hanmô u ôr ye, iyol i Aôndo. Ôr i taver u m ungwa yô, ior mba soon ga. Adua kpa or ka nan keren lahana. Mo ma m ze adua la, kpa kwagh la atindi a ior mbala taver yum. Ka nan kaa we er lahan adua ngu? Aluer or lu we adua u a lu a laha yô, or la wase u ga. Sha tartor yô, a lahana la ngu ga. U er di a lahana la heen? Er we kpa u ne er a lahan mbayamen ken gungu yô, u ne er di a lahan adua di u saa mi heen? Sha ale a ngu ga. Haleluya. Haleluya. Ior mba soon iyol i Aôndo ga. Ka ve da nengen ya kwagh ne Aôndo ngu yô, man ve kar kera. Ka nda hingir i ve war la yô, ve kar kera. Adam ongo fe ye ka Aôndo yô, Adam kar kera. Ka uma u lu zan hemen shin tar ne je ne. Ka or eren adua nan da nyôron pe nan zua ishigh i Aôndo yô, ma u nengen nan kar kera. Ka nahan madam ayange ne adua gbe u we ye? Ka nahan gombo ayange ne adua gbe u we ye? Ka nahan orpasen kwagh ayange ne adua gbe u we ye? A ci u ya u da zurum ikua ikua Aôndo nahan or uma ci sha marami na soon iyol i Aôndo ga. Sôn ga. Sule la me hen ior ve ungwa nan a doo ga, ka se er msen yô, ma or ne di ze hen kwagh la ga o. Di ze ga. Kpa Aôndo a wase u tugh mbun ne u soo iyol na ken iti i Yesu Kristu. U na jighjigh mer Simon, soo kwagh Aôndo, se ta ishigh a na. Shin er Adam yan er kwaghbo na, Aôndo ya ican zan zan va pine, u ngu hana? Adam da kighir moho, va sôn yô Aôndo pine er, ka an a kaa u ye, we u ngu idyelegh? M soo u pinen mpin la hen tugh mbun kpa, ka an a kaa u ye we yô, u va her Aôndo una kera lumun we ga? Mbagenev ve hen ve, er via kpaa pun wen, er kwase u anmgbian na kpaa pun wen, er anmgbian na u vesen kpaa pun wen, er shi ya u zan adua kpaa da pun wen, er hegen na or môm u lumun wen kera ngu ga, man a wa ishima ye, wen yô, una nzughul a nzughul kwagh. Ei, ka an a kaa we? Ior vea vôr a we, kpa Aôndo yô, ngu a vôr a we ga cii. Ior vea tav kera, kpa Aôndo yô, ngu a tav kera ga, ngu pinen yô, ka hana u lu? Ka di u we kaan Aôndo, m ngu heen ne, ka cii je ne. Kwagh yan za iyol yô, Adam va sôn yô, i pine, u ya kon ne? Adam kaa er ka kwase u nem ne. Inja na yô, un ngu a ityôkyaa. Mer ku bo ku ku lu shin tar ne yô, anmgbianev, or ka nana er kwagh sha ityôkyaa yô, nan hen yô, nan gande mtsaha. U za ôr u a lu Matthew. Fe er una kaa we, ishima ka inja i hôm nahan? Ka kwagh la ka maan yô. Wen yô, fe un lu a ityôkyaa yô, una Matthew, kpa kwagh eren un ga, kpa m soo kaan mer shighe u ian ngu mbu u va ha cucu ne, u zua a mi er u lu a ityôkyaa nahan. Iyange igen i lu ôron kwagh u kwase na, a kaa er: "Ne mba eren ôr kwagh a mimi ga. Ne tem heen ne, or môm u a tôô wankwase la a ver u, u or u hii yaven wankwase la ve we, kpa shi u tsaha wen u er adua je, kpa nan ngu ga." Sha ci u wen yô, ngu yaven a wankwase la, ha ityôkyaa er doo. Ormbaiv kpa ka a lu a ityôkyaa na ve a gba yemen iv ye. Ior ve hen ye, er vea kegh atôakyaa kera, ve Aôndo kera er kwagh ga. Adam kaa er ka kwase u nem ne, kwase kpa ôr ye ka iyô. Kpa kwagh u m nenge a mi her u a cie mo iyol yô, mba been sha atôakyaa ve la yô, i wa ve mtsaha. M soo kaan a vese nahan mer, zum u se ôr atôakyaa ase la, se da been yô, a tsaha se. M fa dedoo, kwagh u u lu eren la u ngu a ityôkyaa. M fa dedoo, u ngu eren ka a ityôkyaa, kpa m soo kaan a vese mer, ityôkyaa la ia yange mtsaha ga, mo u gema ishima. Ken tugh mbun ne, mo u lu hen u ôron Aôndo kwagh jighilii. Anmgbianev, hegen yô, m soo u kuren, kpa m soo u kuren kwagh ne nahan mer, kwagh u Aôndo a lu keren hen or yô, ka u nan ôron zayol u nan la jighilii, man i lu zuan a mi ga ye. Ka a pine or nan nule yem hen, ka a pine ngu nan nule yem hen. Ka a gba pe a civir Aôndo, or môm yem a iwua, gbenda u lu zan her Aôndo ga yô. Myom kpa ior mba ôron akaa wue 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 ha kwagh myom. Kpa kwagh u Aôndo a lu keren hen a we yô, mo u ôron kwagh u a lu zayol wou la di tseegh. Wen una ngohol. Aluer ior ve wa ikav gbing, kpa kwagh u Aôndo a lu keren hen a we yô, we u ôr kwagh u lu u mimi la, kwagh u lu zayol wou la. A kaa er, va nen hen a mo, ne mba i ver ne iyol, ikav mbi yoho ne la, va nen, mo me na ne mem. Nenge mba dooshima Aôndo a tese hen a vese ne. Gadia er se lu mbaasorabo kpaa, Wan na kpe sha ci ki wase je, lu a gbatar wase ne ga. Aôndo na un kpe sha ci ki wase. Kpa ka we moughon yô, u ker akaa wuee, injira kpa i de yina u, injira kpa i de yina u, kpa Aôndo ngu keren ye, we di ma u kav iyol you i u lu orsholibo yô. Wea kav iyol you i u lu orsholibo yô, ma u fe we u fatyô u yiman iyol you ga, nahan ma u er Aôndo we a yima u. Ka cii je la, u mem. Anyom kuma hegen ikyundu kaa, zum u yan or nan ôrom mimi ne, mo m kera ôr akaa ngee yum, mo m fa mer mo m ngu orsholibo, mo m fa mer mo me yima iyol yam ga, mo m kaa Aôndo mer a yima, agee la Aôndo a sende a ta sha mo. Yan lu December 79. Pepe pepe ne agee yan ta sha mo. Agee uma wam zan zan nyian. M soo mer ken tugh mbun ne se cii se er kwagh u hemban, kwagh u vande henen la, kwaghfan u shin atinaikon la due kera. Ôr kwagh u a lu kwagh wou jighilii. M fa ican i u ye ngee. M nenge mtser kpa, tseren wase ngee, inyôngo yase kpa ngee, gbashima wase kpa ngee, kpa se mba eren kwagh ha mimi ga. Adam ôr kwagh ha mimi ga. A kaa er ka kwase ne. Ngula kpa, ngula ka a ker ityôkyaa, ngula kpa ker ityôkyaa. M soo u kaan mer, Aôndo una er a doo ken tugh mbun ne, aluer u kav we, we u fatyô u yiman iyol you ga, man u kaa we, Terem, mo kpa m ngu heen. Yimam. Mia Bibilo i kaa a vese er kwagh se ôron ne ngu ica ga, ngu shin itôô ishima you man ha zwa. Er m ôr nahan, a kuma u shin itôô ishima yô, u zua a ishô. U pase ha zwa yô, u zua a myom, kwagh la bee, ka takerada u Mbaromanu ityough 10, ivur i sha 8 zan zan 10. Kwagh la ngu ica ga. We soo yô, u mase de eren ikpelaikaa igen la sha ci u ku u we, kpa kwagh u i de we a mi ne. Haleluya! Sha ci u m soo u kaan mer, aluer Aôndo de or la isholibo yô, kwagh la tese ikyav yô, nan iyol i nan, nan we isholibo ken a nan ga ga. Kwagh ne me ôr se cii man se er msen ne yô. Mo m lu heen nahan, m lu pastor heen nahan. Nahan mo pastor m va tsa hira gidi heen. Nahan tumbu i len yô, kwagh ngu ken a mo, ka me nenge ikegh m ii keng. Enga, i tumbu i len yô, mo m da ii ikegh. M ii ikegh yô, mbaadua mba hen ve nenge er kwagh la ka kwagh u kunya yum. Er i lu nôngon pe a yem a mo ha gungu yô, ve da zamber a or u ikegh la, una lumun yô, ma a de or ne, ka pastor wase. Nahan or u ikegh la kenger er ior nan ve zamber kwagh ne kpishi nahan, ma ker kwagh u lion, un dem a kwaghbo wam, i na un ikegh na, ma i na un ikegh na, ma mbaadua hide yem a mo. Hii shighe la i dem a kwaghbo shin ka nahan ga? Lumun nen m ungwa ga, i dem a kwaghbo mimi. Ahen. Kpa kwagh u a lu ken a mo ve, m soo ka me nenge ikegh m kaa ga la, mi hen ne kwagh u la ôr a tsa man ve bee kwagh la ken a mo. Ôr nan ha mimi. Ka or u gure inya. Yesu Kristu, dem a kwaghbo wam. Ortyom via, dem a kwaghbo wam. A de we a mi kpa, kwagh di u a lu ken a we, we ka u er kwagh la ken la di i er a mi nena? We ka u tsa van sha anu. Mo m ii ikegh, m ngu pastor, m soo ikegh i ii keng keng. Ka me nenge mi m ii. Mbakristu di tema ha ci u i dem keng. Kwagh u i gbe pe a er a ka u a bee kwagh u a lu ken a mo, ka me nenge ikegh ve mbe ne na, m ii keng la. Dia ne zer di paa mo gbem. Nea gba pe agee la va bende uma wou. Kwaghbo yô, i tumbun je, i de se a mi. Haleluya! Er me lu eren msen je, er nana, a de se a mi. Er se va heen je, i eren msen je, i de se a mi. Kpa gba pe agee ma a bende uma wou, u been kwagh u a lu ken a we la, kwagh la ka ken a we a lu ye. Ka mbiam msen m lu eren ve vese ken tom mbo inja ne. Aôndo a tindi se agee, a bee kwagh la. Mo m ii ikegh, kwaghbo yô, ka a dem a mi, kpa ka nyi a er ve me de hen ker la? Saa agee a bende mo. Haleluya. Se tile nen ase sha, hegen kuma ha mgbaa wen ve. Hanma or lu tile sha u nan lu ve vese, hanma nan or lu tile sha, tile sha han pe ijiir u lu cii. Hegen se mba sôn u tahav mbu Aôndo sha ci u uma wase. Agee a hemba kwagh u hemba se la. Agee a va er se, se kera lu kwagh u se vande lun la ga. Tahav mbu Aôndo a de se kwaghbo yô, se hide yô, se kera lu ken kwagh la ga yô. M soo kaan a vese, me icighanruamabera kaa a vese, anti or u nan ongo, man nan soo u benden nengen yô, nan nenge er Ter a doo yô. Kwagh u m lu eren ken tumbu ne vese ga cii. M soo me er msen ve, anti or u i sar nan ka benden kwagh u Aôndo, agee a Aôndo, tahav mbu Aôndo, dooshima u Aôndo, bem u Aôndo, man msaatu u Aôndo sha gbashima. Ken atô u uma u nan er nan kav iyol i nan er nan ngu orsholibo, man nana fatyô u yiman iyol i nan ga, nana ôr Aôndo kwagh jighilii yô, mbia or la i kende uwegh sha u nan soo er se er msen imôngo la, kende ku, ku kar ityough you er ku war kon nahan. Kende ku dedoo han pe u lu cii. Wea lu ken ya kpa kende, wea lu sha gbenda kpa kende, wea lu man kwagh kpa kende. Aluer sar u ka me er msen ve a we imôngo yô, ha ci u Ter u uma, u a kaa er, ônov kaa ne man ne, ngu hen sha ci u kuren kwaghôron na. Di veren a ve atô nahan, nga kende ku due nahan. Sha diabolo kpa una nenge a mi, ityô you kpa ia nenge a mi, Aôndo kpa una nenge a mi, mbatyomov mba Sha kpa vea nenge a mi. We kende we kura er ku tau nahan, man injar ku va a mi hire pe m tile heen ne. M ta tser Aôndo hen sha ci u se lu se imôngo. Kende ku man u nyôr a mi hen, de shir a mi shin inya ga jime cii. Or u taver ishima, or u lu a gbashima la, m soo u nengen a nan u vande nyôron hijir ne. Ter u hemban agee una na u iveren, er u lu van a we ou yô, van a ku jighilii hire pe se tile ne. We tile ken ica keela kpa va a mi. We lu ken ya ica yô, vele tom ungwa se lu eren msen imôngo. Kpa or u nan ve hen tembe kasua niam soo me saa nana va nyôr hire pe m tile ne. Mo ka heen m tee tser Aôndo ye, ker pe u tile la m fa tser wou te ga. Nam ngu eren msen hire pe m tile ne. We u a tile kwagh wou keren, u tile mi keren, kpa u va hen yô, se er msen imôngo. Ha ci u hen mo m ta tser Yesu Kristu, ker la we ta di a tser ha tser hemban kpa. Mo yô, ka heen m tee tser Yesu Kristu ye. Zende fere fere va a we kura, zende fere fere va a we kura.